Hola, amigos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. El día de hoy les compartiré un hermoso poema en lengua maya titulado La casa de tu alma, y dice de la siguiente manera: U najil a pixan. A t'aane' u najil a pixan, tumen ti' kuxa'an a láak'tsilo'ob. Ti'e' úuchben xa'anil naj, tu'ux ku k'a'asa'al a kajtalil, ti' ku p'áatal a t'aan. Le beetike' ma' a wok'tik u kíimil a wíinkilil, mix a wok'tik u kíimil a pixan. A wíinklile' mantats' ku p'áatal ichil u yich a paalal. A pixane' mantats' ku léembal ich u yich xuuxil eek'o'ob. Y en español el poema dice de la siguiente manera: La casa de tu alma. Tu idioma es la casa de tu alma. Allá viven tus padres y tus abuelos. En esa casa milenaria, hogar de tus recuerdos, permanece tu palabra. Por eso no llores la muerte de tu cuerpo, ni llores la muerte de tu alma. Tu cuerpo permanece en el rostro de tus hijos. Tu alma eternece en el fulgor de las estrellas. Este fue escrito por Jorge Miguel Cocom Pech. Espero que este poema haya sido de su agrado y les compartiré más poemas, adivinanzas y trabalenguas en la lengua maya. Ma'alob, kanáantaba. Bueno, cuídate.